Rahajeng semeton, dumogi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih semeton, nah niki wénten pitakén napi kawigunan permata sintetis nika kénten. Sedereng lantur semeton nggih, permata sintetis nika adalah permata masakan, permata buatan punika. Nénten permata yang didapatkan utawi ditemukan di alam kénten. Nggih. Nah, yén rerah punika nganutin daging naskah utawi daging lontar carca soca, pilih-pilih punika koleksi Jik Déwa riki ring toko. Punika nénten dadosné wénten kawigunan permata sintetis kénten riantukan sané kawastaning mirah punika. Mirah pinaka sarin tanah genah Sang Bima Sakti mayoga kénten. Mirah punika harus didapatkan dari sarin tanah. Sarin tanah punika maksudnya ditemukan di alam kénten. Nika genah Sang Bima Sakti mayoga kénten. Nah, yén mirah punika mangkin buatan, masakan kénten. Dadosné nika kan tan sarin tanah kénten. Nah, nika tan purun Jik Déwa matur karena ring naskah munggah sakadi punika kénten. Dadosné yéning menurut Jik Déwa pribadi tan wénten kawigunané nika mirah sintetis nika, mirah masakan nika utawi sering disebut dengan mirah palsu kénten. Tan wénten kagunané karena nika tidak ditemukan dari sarin tanah kénten. Nah, nika, nggih. Tetapi kalau semeton punika memiliki kepercayaan dan keyakinan tinggi terhadap sebuah benda, kénten. Ampun ja punika mirah sintetis, mirah masakan, kénten. Kadi rasa wénten punika yang memiliki kepercayaan kepada bajunya, kepada jam tangan, kénten, dan lain sebagainya. Nika bisa menghasilkan keberuntungan, kénten. Makanya ada penyebutan, "Niki baju keberuntungan saya, ini baju keberuntungan saya, ini jam keberuntungan saya, ini benda keberuntungan saya," kénten. Karena memiliki keyakinan dan kepercayaan terhadap benda itu, sehingga terdeteklah oleh alam bawah sadar semeton, kénten, yang disebut dengan belief system, kénten. Nika bisa terjadi, kénten. Nah, sakémaon yén rerah punika nganutin naskah, kénten. Yén naskah puniki kan sampun kawaris punika oleh leluhur raga, minab dumun sampun leluhur raga sané merasakan, kénten, sehingga nika dicatatkan di sebuah naskah. Nah, nika kepercayaan yang sangat mudah kita bangkitkan karena sudah ada bukti hitam di atas putih, kénten. Nah, sakémaon untuk penerapan semua benda punika termasuk mirah asli, mirah sintetis, pasti punika memerlukan kepercayaan dan keyakinan, kénten. Nah, yén sintetis rerah ring naskah, kénten, nika tan masuk nika, kénten. Dadosné kagunané tan wénten, kénten. Karena di naskah yang disebut dengan mirah nika pinaka sarin tanah genah Sang Bima Sakti mayoga, kénten. Inggih wantah sapunika Jik Déwa matur, dumugi wénten pikenohnyané. Jik Déwa nunas sinampura yéning Jik Déwa wénten iwang, untat Jik Déwa antuk ngaturang parama suksma. Rahayu, rahayu.